¿Imaynam kachkankichik, llaqta masiykuna? Kay videochapiqa runa siminchikta uyarisun, yacharisun. Ñuqaqa mamaywan richkani, taytanchikpaq wasinta qawamusun nispa, chakranta qawamusun nispa. Chay wasipipas ñuqapas yacharani. Qampas qawachaykuy. Richkani chakrata, yuraq allpata, mamanchik, papanchik chakranta qawaq. Y chaykunata muyuramusaq, capaz que pastuchakunapis wiñarishkanñachiki seguro. Wasikunata qawaykamusaq, chakra wasichakunata. Ñuqapas qawayta munachkani. Hakuchik qawaykamusunchik hina temprano, yantachakunata pallarikuspa kutimunapaq. Ya, mama, yantatapis qipi qipi kutiramushaq. Ajá. Oka. Cebadachankunapis don Milasiopa wiñacharishkanña, verdecharishkanña. Ultimotaña wakunata tarpuykurqa. Na, ima vaca purpurin shokchini, vaca. Muruta qawaykusun. Muruta qawaykusun. Pantarta apasqa. Este, pastuchakuna wiñacharishkan trébol, aguja aguja, semilla pasto. Chaychakuna wiñarisqa, todo grupocha wiñarishqa. Paranqa, allinta wiñarunqa pastuchakunaqa. Este, kay centro. Ok. Kichka chawpin. Salviachakunapas verdechata wiñarichkan sumaqta, kay paña, salvia. Kaycham kay salviacha, kayqa sirven para mate, agua, leche, riquísimo. Salviachaqa miski matipaq, y tardenta yakuchata tomakuspaqa feliz puñukuq. Ajá. Kayqa allin. Sumaqchata pampapi wiñan. Pampachapi sumaqta wiñan, kay salviachaqa. Mamanchik taksacha kaptiyku salviachata usaq, hinaspaqa lechechapi timpuchispa chay leche salvia, toda la vida salvia lechecha tomaq kaniku, leche cabra, leche de vaca, leche, pero chayta gustaq kaniku ñuqayku, leche, canelatapas usarni salviallata tomaq kaniku. Chay mismo salviaqa agradable. Miski nomás. Miskicha. Agradable, allin waq. Kaymi wasicha papaypa. Kaypi primero yacharaniku taksacha kaspayku. Llapallan hermanoykunawan. Hinaptinqa kaypi wiñaraniku hasta las 8 años, 7 años a 8 años. Chaymantaqa San Miguelmanña ripuniku, huk wasita papanchik ruwarun San Miguel hinaptin. Kay primer wasichan papaypa, chay matrimonionmanta wasichan, kaypi wasikuspa yacharaku. Kay imachankunapis kanraq. Toqto canastankunaqa. Toqto canasta, imatapas chaypi churan. Kaypi churan imatapas. Kaypi kaq seguridadnapaq, este, queso, carne. Chay toqto canasta. Aychi kaypi kanchu. Ventana kanchu. Kaychu waraka, mami. Chay warakawanmi animalkunataqa karuman aypaykachina rumiwan hondaykuna. ¿Kaypichu rumi? Chaychaman rumichata churaykunki, hinaspaykiqa igualayku puntachanta hina hapispa warakanki. Chay allin tarukakunapaqpas, ima animalpaq, ima. Allintam hondiarunkiqa. Kuyay mamaypa waqanalla, kuyay taytaypa purinan lurqu, kuyay mamaypa waqanalla. Maytaq kunanri cortinninllachu, maytaq kunanri cuentanninllachu, kuyay taytallay tucurullaptin, kuyay taytallay wañucuptin, kuyay taytallay tucurullaptin, pacaycunalla tucuruptin, pampas chancallay, qellu rumillay, arpa patillay, sera bulbullay, kuyay taytaypa purinan qichwa pacaycunapa micunallay. Kuyay taytaypa purinan qichwa pacaycunapa micunalla. Kay muñaqa allin yakupi tomanapaq. Olorchayuq, miski, yakupipas agradable, kayqa medicina, infección, estómago limpiaykunapaq.